Великӧй Отечественнӧй войналӧн Победа лунӧдз кольччӧ месяцся етшажык. Ӧні ни администрацияэзын лӧсьӧтчӧны чествуйтны ветераннэзӧс. Озӧ пукалӧ гортэзын весь и тӧння солдаттэз. Кекурын олісь войналӧн да уджлӧн ветеран Василий Иванович Попов кольччис Степановскӧй поселеннёын ӧтнас, кин война годдэзӧ тышкасис фашистскӧй оккупанттэзкӧт. Кыдз война йылісь юӧр локтіс Кекур деревняӧдз, сія тӧдӧ бура. Ме, кӧр войнаыс пондӧтчис, ме ещё школаын велӧтчи. И вот ми со школы шли, Герман нима вӧлі менам дружок, 26 года, мем годся жӧ. И сообщили, что война. Ну, ми, конечно, возмутились, а мися, Советскӧй Союзыс нійӧ быстренько удавит. Кӧр зонкалӧ тырис 18, 18 год, муніс 1943 год. Призыв бӧрсянь сійӧ иньдӧтісӧ Ирбит карӧ, кытӧн кык месяц сьӧрна том боеццэзӧс велӧтісӧ военнӧй наука дорӧ. Ну, велӧтісӧ миянӧс 6 месяцев, кормёжка вӧлі умӧль, ой-ой-ой. До того ми шедім уже, сэтӧн рота вӧлі таких, кӧдна недорослӧй, да, мыйкӧ инвалид, да, вӧлі кыдз тотальнӧй мобилизация. Невна сёрӧнжык миномётнӧй батальон, кытӧн воюйтіс Василий Попов, иньдӧтісӧ Карельскӧй фронт вылӧ. Финскӧй солдаттэзкӧт пантасьӧм бӧрсянь сія казяліс вира войналісь быдӧс кӧрсӧ. Только воксӧ вуджим, миян финныс миянӧс встретил. И обстрелял. Командир батальона сразу наповал. Ну, а ми мӧдӧрас за болото-то мунім, но и побил, уна миян весь побили. Ранитӧм да госпитальын куйлӧм бӧрсянь вира бойезӧн Василий Попов муніс Вологдасянь топ Германияӧдз. Немецыскӧт вӧлі легче гораздо воюйтны, чем финныскӧт. Финныс ӧддьӧн вреднӧй да и воинственнӧй, быдӧс охотник, быдӧс снайперскӧй, а Германияас, в общем, ми уже сідз приобрели вӧввез, бричкаэз, миномёттэз. Победа лун сержант Попов панталіс, кыдзи быдӧс солдаттэс, ыджыт восторгӧн. Воктісӧ радӧсь, горӧтӧны, шутнялӧны, шапкаэз шупкаӧны. Кӧда вӧлі зимняя одежда, носок, кӧда варышкаӧн, шупкаӧны. Ещё Германия капитулировала, Германия, мешкас кутіс, горӧтіс. Мися, мый это капитулировать? Германия сдался, значит, кончилась война. Война вылын подвиггез понда ветеранлӧн китель вылын ӧшалӧны «Отвага понда» кык медаль да Отечественнӧй войналӧн орден. Талун Василий Ивановичлӧ 88, 88 год ни, но май вылын Победа лун кольччӧ сы понда меддона лунӧн. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.